جمعہ پڑھنے ساتھ ہی بازارے چ رش ہوئی گیا، تے اگر صحیح رش اس وقت حال تکو، تے آخری سرے تک رش ہی رش نظر آئی رہیا ہوسی۔ پچھلے جمعے تساں چیک کیتا سی، اس ویلے رش تھوڑا جہا کم سی، پر اس باری کافی زیادہ رش ہے بازارے وچ۔ توڑو توڑ بازار بندیاں نال بھرویا ہویا۔ اج اساں بازاراں وچ نیچے وچ چیک کری رہے ہاں، پتہ چلا کہ اج کل یہ عوام آئی ہے اتھا خادم آباد بازار انگلینڈ سوں۔ اور یہ عوام ایک دوسرے کی مبارکباد دے رہی ہے جمعے نی۔ کوٹلی نے کہاڑیاں نو بیچ رہے ہیں۔ اچھا، کوٹلی نی کہاڑیاں ہیں۔ ہاں۔ ایک کس نی ہیں؟ ریل نی پٹڑیاں، لوہا روس نی بنتی ہونی کہاڑی۔ اچھا، اساں چیک کیتی ہے خادم آباد بازار چ ایک نویں ورائٹی آئی ہے، کہاڑیاں نال دستہ فری۔ مدینے آن نہیں دیندی غریبی یا رسول اللہ، کرم کر دو، کرم کر دو دوبارہ یا رسول اللہ۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ تساڑی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ کن تہ حاضر ہویا۔ امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا وی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو۔ گھروں نکلنے ساتھ ہی ولاگ ہوئی گیا سٹارٹ۔ نظر پینی اگے باڑی وچ تے بیٹھی ہوئی ہے گاں، پانی پی تے چرا کری تے۔ انہاں باڑیاں چ پلونی شلونی اگی ہوئی نا تے گاں اتھا بدھی ہے چرے واسطے۔ تے موسم سٹل صاف ہے، کوئی بادل نہیں ہے۔ تے ہن ویسے اگے بادلاں نی ساں ضرورت پئی گئی ہے، کیاں کہ انہاں بارشاں نی ضرورت ہے، کنکاں کی ضرورت ہے، تے ویسے وی ہے کیاں کہ گڑے خشکی سادرا ہوئی گئی نا تے دھول کھوکل کافی زیادہ ہوئی جاسی ہے۔ تے سو اساں وی آخنے کہ بارش ہوئی جائے تے چنگی ہے۔ ادھر وی اساں جھڑ نظر آئی رہے دو چار۔ اپروں اج دیہاڑا وی بہت ہی مبارک ہے۔ اج ہے جمعہ، سبھاں سوں پہلے تساں کی جمعہ بہت بہت مبارک ہے اور ساڑی دعا ہے کہ جتنے فوت شدگان نے، اللہ پاک انہاں نی مغفرت فرمائے اور انہاں نا اگلا جہان چنگا کرے۔ فائنلی میں آئی گیا نماز جمعہ نی ادائیگی واسطے خادم آباد بازار۔ اساں کافی ٹائم پہلوں آئے ہاں تاں عوام اساں کی اکی دکی نظر آئی رہی ہے اور 5، 10 منٹ گزرے نا تے اتھے روڈ بھری ہوئی ہوسی ہے بندیاں نال۔ تے موٹرسائیکل اساں کھلایا سی پارکنگ ایریا وچ۔ صرف ساڑا موٹرسائیکل اتھا کھلتا ہویا، تے باقی عوام ساری گڈیاں آپیاں کھلائیاں تے چلی گئی ہے نیچے، تے ہور جا عوام آئی رہی ہے، گڈیاں شڈیاں اتھے کھلائی رہی ہے۔ ماشاءاللہ، بازار چ رونقاں لگیاں ہویاں، عوام آئی رہی ہے نماز جمعہ نی ادائیگی واسطے ارد گرد نے محلیاں وچوں، جامع مسجد خادم آباد نماز جمعہ ادا کرنے واسطے۔ بازار جہڑیاں ساریاں رونقاں لگیاں نا، او اس جگہ لگیاں ہویاں، جتھا گڈیاں کھلتیاں ہویاں، رکشے کھلتے ہوئے۔ اے سارے پھیریاں والے پاپے۔ اے ماشاءاللہ، تساں چیک کرو نا، مالٹا آیا فریش اور تازہ، تے ریٹ اس نے بالکل مناسب رمضان نے مہینے وچ۔ تے اے پاپا ہور آئے، تے انہاں آندا ہے ٹماٹر۔ خان صاحب، کیا حال ہے؟ سر، ٹھیک ہے؟ آج پتہ نہیں کہڑیاں سوچاں چ کھبے وے۔ ہاں۔ آج پریشان ہیں، مالٹا نہیں بکنا پیا۔ مالٹا نہیں بکنا پیا؟ مالٹا بکنا پیا، سستا بکنا پیا، تاں ناخوش ہے۔ نہ گڈیاں پوئے نہ ہوتا کو پار بھی مالٹا، پار بھی مالٹا۔ میں پوری لدی تے آندی ہے انہاں نے۔ مالٹا زیادہ آیا، اس نے کول مالٹا بچنے ہے پرانا۔ مالٹا نرم پل پل کرنا پیا، بڑا پریشان۔ تے بھائی سارا سڑی گیا مالٹا۔ اور سناؤ، سر ٹھیک ہے؟ مالٹا کے حساب بکی رہیا؟ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ سر ٹھیک ہے؟ 150 نے دو درجن پچھے جہڑا لگیا، اگلا 100 روپے درجن۔ میں سستا ہی ہوئی گیا۔ تے ٹماٹر کے حساب بکی رہیا؟ ٹماٹر 150 نا 2 کلو۔ 150 نا 2 کلو۔ 350 روپے دھڑی۔ عوام آخنی ہے، رمضانی چیزاں مہنگیاں ہوئی گئیاں۔ سستا ہے، جو مال سستا ہے۔ جو سستا ہے۔ بارڈر بند ہے، وہاں جانا کوئی نی مال۔ سیب کافی مہنگا ہے۔ وہ سیب مہنگا، فروٹ مہنگا ہے، سبزی سستی ہے۔ فروٹ افغانستان تو زیادہ اچھا تھا۔ سبزی تے فری ملنی بھی نا۔ انہاں خان صاحب واسطے اساں دعا کرساں۔ اے گیماں اس ویلے کھبے، اے پیسے آلی گیم ہے، دوئی ہے نا، کھبے واسطے دا نسی نہ جائے وہ۔ اجا آہستہ آہستہ عوام آئی رہی ہے، کیاں کہ اجا ادھا گھنٹہ، پونا گھنٹہ باقی ہے۔ تھوڑا جہا ٹائم ہور گزرسی، اے روڈ بھروئی ہوئی ہوسی ہے بندیاں نال۔ اساں اگے ہی آئے تاں پتہ چلیا اتھا لگی ہوئی ہے اج سیل۔ سیل لگی ہوئی ہے کھنجوراں اپر۔ ماشاءاللہ، تساں چیک کرو، اتھا تساں کی 8 سوں 10 ورائٹیاں ملسن کھنجور وچ۔ او پار وی کھنجور لگی ہوئی ہے، اے لا وی لگی ہوئی ہے، تے اے لا وی لگی ہوئی ہے۔ ماشاءاللہ، ایک سوں ایک پیاری ورائٹی اتھا لگی ہوئی ہے۔ اور انہاں ساریاں کھنجوراں دا ریٹ ڈفرنٹ ہے۔ اور پاپا ہوراں آخیا ہے کہ انہاں پر اج لگی ہوئی ہے سیل۔ خاص کری تے رمضان والے آفر لگے ہوئے ہیں اس پر۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سر، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اللہ کا شکر۔ آج لوڈر سر خالی کرنا ہے، کلیئرنس سیل لگائی ہے، ہر چیز ختم کرنے واسطے۔ جہڑے 50 روپے رکھے سی بچت، تو بھی لا دتی ہے، آج خریدو خرید لائی ہے۔ آج بچت سوں بغیر ہے؟ بچت تو۔ کل سے نواں مال؟ پھر بچت نہیں دیکھی، نہیں پھر ختم۔ کل سے نواں مال ہوسی؟ نہیں، کل ختم، ڈالا خالی۔ کیا وجہ؟ بس کوئی اور دیکھساں نا کوئی سسٹم۔ یہ چیز وہ ختم ہوسی ہے؟ ختم ہو۔ بس، آج آخری دن۔ اچھا، آج آخری دن ہے، اس تو بعد فیر نہیں ملن لگیا ہے؟ پھر اگلی۔ سدا ملسو نا؟ جی؟ سدا ملسو نا؟ ہاں، میں تو ملساں، میں فری ہوں، میں کتھے جانا ہے؟ کیا ڈالے چ اور کی چیز رکھسو؟ ہاں جی، کوئی اور۔ رمضان سامان آنا یا؟ آئس کریم لگا لواں، یا کوئی ڈالا چلا لواں، پھر کوئی کام کر سکوں، کوئی شاید نہیں۔ یہ کیاں چھوڑن لگے ہو؟ بس سیزن نہیں نا رہا سر، سیزن اینڈ ہو۔ سیزن ہے نا اجا کھنجور نا۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ کھنجور نا سیزن نہیں ہے؟ سیزن کھجور نا، یہ کھجور نہیں ہو، ہر بندہ لے بیٹھے ہو، کتنی کی کھاسن۔ اج جمعہ تے پرسوں خادم آباد۔ کیا وجہ؟ خالی پھرنے اچھنے ہو؟ ہاں؟ خالی پھرنے اچھنے ہو؟ لو جی، بازار چ گئی نا، بس وی گزری تے گرلز ڈگری کالج نی۔ بازار ہن گیا بلاک ہوئی تے۔ ویسے بلاک ہوئی جانا تے ہن پکا بلاک ہے۔ ڈنگراں واسطے پٹھے وی کٹی تے عوام کھڑی رہی ہے گھراں نی طرف۔ او وی آنے کے ٹائم ہے کہ نہیں، جو شام پئی گئی نا تاں فیر روزہ بڑا ڈاڈھا لگسی ہے۔ اجا روزہ تازہ ہے۔ عوام آئی رہی ہے نماز جمعہ نی ادائیگی واسطے جامع مسجد خادم آباد۔ اج تاں پچھلے جمعے سے وی زیادہ رش ہوسی ہے۔ جیڑھی پچھلی واری عوام رہی گئی سی، جمعہ نہیں پڑھی سکی سی، او وی اج پڑھسی ہے۔ اے تکو عوام کتھوں کتھوں آئی رہی ہے نماز جمعہ پڑھنے واسطے۔ میں اندر جائی رہیا ساں تے گیٹا پہنچے ہاں، اگے ریحان قادری بیٹھے، عوام نی خدمت کری رہے۔ اج انہاں مختلف ورائٹیاں آندیاں ہیں۔ اے عوام اج کوئی کنسی ہے۔ کیا کندا ڑے؟ سینٹ شینٹ کنے آیا جانے۔ اے وی اتھی کندا ڑے؟ ہاں، اے وی اتھی کندا ڑے۔ اے نہ ہے کھڑی نہ آیا۔ کتھے نہ کندا ڑے؟ کہ سستا پائی ہے نا؟ جی، جی۔ اے تکو سارے سپورٹ کرنے والے مڑے آئے نے، اساں کی انہاں ساریاں سپورٹ کیتا ہے۔ انہاں بڑی سپورٹ کیتی ہے اساں کی۔ ٹھیک ہے، تے ماشاءاللہ اگے وی سپورٹ کرسن ہے۔ خادم آباد آلے یا چھترو آلے، سیاکھ آلے، ادھر جتنا وی آزاد کشمیر ڈڈیال ہے، ڈڈیال نال دلوں پیار ہے۔ تے باقی ادھروں اساں کی بالخصوص دلوں اساں کی بڑی سپورٹ ہے۔ اے ہر جمعے لایا کرسو؟ نہ جی، ہن تاں اللہ پر ہی ہے، ہن تکو اللہ جتھے روزی لکھی ہوئے، اتھے بندہ جانا۔ اگر اج رسپانس اچھا ملا ہے تاں اگلے جمعے ایسو؟ انشاءاللہ۔ تکو جتھے اللہ روزی دے بندے اتھے ہی، جتھے نصیب لکھے ہون نا، بندہ اتھے ہی جانا۔ لیکن فیر وی اللہ اگلی واری وی چاہیا فیر آساں۔ ہتھ پیر مارساں ہی نہ تاں کتھوں ہوسی ہے۔ ہاں، بالکل۔ تاں اج جمعے نی نسبت نال کوئی کلام شلام ہوسی ہے؟ انشاءاللہ جمعے توں بعد۔ جمعے سو بعد؟ جی۔ تاں فیر ملنا لازمی ہے اساں۔ انشاءاللہ میں اتھے ہی ہاں تساں نے کول ہی۔ اپنے پیارے اسلام کا بارے میں۔ مارکیٹ جوتا نہ پڑے، ٹھیک ہے نا؟ اور نماز جمعہ پڑھی تاں اساں آئی گئے ہاں جی جمعہ بازار۔ اچھنے ساتھ ہی عوام شاپنگ شروع کری گندی ہے جمعہ بازار وچوں۔ اللہ نا شکر۔ بازار چ نویں ورائٹی وی آئی ہے، استاد ہوراں کہاڑیاں آندیاں ہیں۔ السلام علیکم۔ سائیں کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو سائیں؟ ٹھیک ہے۔ ماشاءاللہ، کہاڑیاں آندیاں نے۔ کہاڑیاں جی، کوٹلی شریف نیاں۔ اے کوٹلی نیاں، کوٹلی نیاں کہاڑیاں نوں بیچنے ہیں۔ اچھا، کوٹلی نیاں کہاڑیاں ہیں۔ اے کیسیاں ہیں؟ کیسیاں بنتیاں وا؟ اے ریلی پٹریاں لوہے والا اس نی بنتی ہونی کہاڑی۔ تے کس طرح ایک؟ ایک 1200، ایک 1500، 300 گرام والی جیڑی ہے، دستے سمیت 1200، 500 گرام والی 1500۔ اچھا، 1200 شروع ہونی ہے، 1500 تک۔ دو قسم نی آئیاں؟ دو قسم نیاں۔ وزنا پر ہے۔ وزنا پر۔ اے 1200 نی ہوسی؟ اے 1200۔ تے او 1500 نی؟ اے 1500۔ بڑی ہلکی ہے۔ اے ہلکی 1200 نی ہے، 1500۔ ٹھیک ہے جی، ماشاءاللہ، بھاپے ہوراں کہاڑیاں آندیاں، دستے سمیت تساں ملسی ہے، 12 اور 1500۔ ڈنڈا کس طرح لگا ہوا نال؟ ڈنڈا کہو والا۔ کہو والا۔ ٹھیک ہو گیا جی، پسند کرو جی۔ نویں ورائٹی آئی ہے جمعہ بازار وچ۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ اج اساں چیک کیتی ہے خادم آباد بازار وچ ایک نویں ورائٹی آئی ہے۔ کہاڑیاں نال دستہ فری، 1200 تے 1500 ریٹ ہے اس نا۔ بنیرا وی آئیاں ہیں جمعہ بازار وچ۔ اچھنے ساتھ ہی ماشاءاللہ بازار وچ میں رونقاں لگ گئیاں جی۔ رش نی تاں صورت حال چیک کری گنو جی، بہت ہی زیادہ رش، بہت ہی زیادہ رش بازار وچ۔ توڑو توڑ تساں کی رش ہی رش نظر آئی رہیا ہوسی، رش ہی رش نظر آئی رہیا ہوسی آخری سرے تک۔ توڑو توڑ بازار بندیاں نال بھرویا ہویا۔ اج اساں بازارے وچ نئے چہرے وی چیک کری رہے ہیں، پتہ چلا کہ اج کل یہ عوام آئی ہے اتھا خادم آباد بازار انگلینڈ سوں۔ اور اے عوام ایک دوسرے کی مبارکباد دیئی رہی ہے جمعے نی۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، کیا ہی بات ہے، کیا ہی بات ہے۔ سارے شہر خادم آباد بازار میں بہت ہی زیادہ رش، بہت ہی زیادہ رش۔ اے رش نی صورت حال چیک کری گنو۔ تو بازارا نے آخری سرے تک عوام ہی عوام، عوام ہی عوام تساں نظر آئی رہی ہوسی۔ جد بھی صورت حال چیک کرو جی۔ ماشاءاللہ۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ جمعہ مبارک ہووے۔ بہترین۔ کیا حال ہے جی؟ جمعہ مبارک۔ اللہ کا شکر۔ بہت ہی زیادہ رش جی۔ اے دوسرا رمضان ہے، پچھلے رمضان اساں رش چیک کیتا سی، اس ویلے رش تھوڑا جہا کم سی، پر اس واری اساں رش چیک کری رہے ہیں، پچھلے جمعے نی نسبت کافی زیادہ رش ہے۔ لو جی، ٹریفک وی ہوئی گئی نا جام، جیڑی اکثر ہوئی جانی ہونی ہے جمعہ بازار وچ۔ تاں کیا ہے؟ جمعہ ہوئی جائے، پھر بس دین میں اچھا لگا۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ بہت ہی پیاریاں رونقاں، بہت ہی پیاریاں رونقاں جمعہ بازار وچ۔ اے رش نی صورت حال چیک کرو، توڑو توڑ آخری سرے تک رش ہی رش، رش ہی رش، اور عوام ہی عوام نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ جمعہ ختم ہویا ہوا، 5 سے 10 منٹ ہوئی گئے، پر رش نی صورت حال اجا سٹل اس طرح ہے، اور کم نہیں ہوئی ہے۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ مبارک ہے جی۔ خیر مبارک، تسی مبارک ہووے۔ مبارک۔ اور سناؤ؟ دعا کریا کرو۔ جمعہ پڑھنے ساتھ ہی بازارے چ رش ہوئی گیا، تے اگر تسی رش نی صورت حال چیک کرو تو آخری سرے تک رش ہی رش تساں نظر آئی رہا ہوسی ہے۔ پچھلے جمعے اساں چیک کیتا سی، اس ویلے رش تھوڑا جہا کم سی، پر اس واری کافی زیادہ رش ہے بازارے وچ۔ توڑو توڑ تساں کی رش ہی رش نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ اور اجا سٹل عوام نماز جمعہ پڑھی تا آئی رہی ہے جمعہ بازار وچ۔ اگر تساں کی بازارے وچ ٹری فری تا رش نی صورت حال چیک کراواں نا، تے بازارے وچ ٹریفک اس طرح ہے کہ اج جام، نہ عوام آ سکنی ہے تے نہ ہی عوام جا سکنی ہے۔ اے رش نی صورت حال ویکھو ہے کہ کس طرح بازارے وچ رش ہے۔ توڑو توڑ تساں کی آخری سرے تک رش ہی رش نظر آئی رہیا ہوسی ہے، رش ہی رش نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ نہ عوام اچھی سکنی تے نہ ہی جائی سکنی، تے گڈیاں اجا سٹل 5 منٹ ہوئی گئے کھلتیاں وا اس طرح۔ اساں چیک کری رہے ہیں، عوام مالٹے پہ ٹوٹ پڑی ہے۔ مالٹا آیا ہوا تا عوام مالٹے کری رہی ہے انجوائے، اس نی خریداری کری رہی ہے، 100 روپیہ، 150 روپیہ اے درجن ملی رہا، تا عوام مستفید ہوئی رہی ہے۔ توڑو توڑ سارے رش نظر آئی رہا ہوسی ہے، توڑو توڑ رش نظر آئی رہا ہوسی ہے۔ بہت ہی زیادہ رش، بہت ہی زیادہ رش۔ اجا سٹل عوام آئی رہی ہے، رش اجا ختم نہیں ہویا۔ عوام اجا اندروں وی آئی رہی ہے، نماز جمعہ پڑھی تا جمعہ بازار وچ۔ وعلیکم السلام۔ مبارک ہووے جی۔ خیر مبارک، تسی مبارک ہووے۔ خیر مبارک جی، تے کس طرح جائی رہے ہو یوٹیوب پر، تے کس طرح روزے جا رہے؟ روزے بھی ماشاءاللہ بہترین جائی رہے، تے یوٹیوب بھی ماشاءاللہ بہترین جائی رہا ہے۔ جد نکی ہوئی گی اس وقت۔ ویسے بھی ہولی سی ہے۔ ویسے بھی ہولی سی ہے، ہن ہور ہولی ہوئی گئی ہے۔ چلو، اللہ رحم کرسی۔ سو اپنی سو ہے۔ واہ دوستا۔ خوش ہونا۔ بہت زیادہ خوش ہیں سر۔ میں اتھے ہی ٹکی رہو پکے۔ وہ پکے ہی اتھے ہی ہیں تقریباً، کوئی مہینے دو چار۔ ہاں۔ آ کیا کریے، خدا جی ہے۔ موسم چنگا ہے، تے صحت بھی ٹھیک ہوئی گئی اتھے۔ ہاں۔ اور ہلا جون نا مہینہ رہا تو مطلب ٹھیک ہوئی جاسی ہے۔ روزے نا مہینہ بہت پیارا ہے، روزے بڑے صحیح جی، بڑے پیارے جی۔ آ جاؤ جی۔ بسم اللہ جی۔ ملیا ہی نہیں گی۔ صحیح طرح ملیا۔ کیا کرا؟ دعا کرے آئے نے۔ ہاں، میں تہاڑے نال روز کرنا۔ ماشاءاللہ، رش نی صورت حال ہے، چیک کرو جی، جمعہ بازار، خادم آباد۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ جمعہ مبارک ہووے۔ سب ٹھیک ہے نا؟ تساں کی عوام ہی عوام نظر آئی رہی ہے۔ انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے، اوکے، خدا حافظ۔ خدا حافظ۔ اے تساں تکو جی، ٹریفک کسے سائیڈ پر ہوئی رہی ہے۔ ٹریفک ہوئی گئی جام۔ ماشاءاللہ۔ اے رش نی صورت حال دیکھی کرا۔ تساں کی رش ہی رش نظر آئی رہا ہے۔ جان دوس، جان دوس۔ پھر رش ہوئی گیا بازار کی، ٹریفک ہوئی گیا جام، گڈیاں، رکشے، موٹر سائیکل سارے بلاک ہوئے ہوئے اس ویلے۔ اے رش نی صورت حال دیکھی کنو خادم آباد بازار وچ۔ سارے غریب واسطے مطلب بچہ بڑی محنت کرنا، تے نال تعاون کریا السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ سب ٹھیک ہے؟ ماشاءاللہ جی، اللہ پاک کامیابی عطا فرمائے۔ تے بڑی دوڑ دوڑ کرنے ہو۔ اللہ پاک تساں نی روزی دے وچ برکت عطا فرمائے۔ تے جڑے بھی دوست احباب تکسن، انہاں کی ریکویسٹ ہے کہ نا بچے نال ضرور تعاون کریں۔ آمین، آمین، جزاک اللہ۔ ہن بازارے کوئی تھوڑا جیا رش کٹیا آ۔ پہلے تو بہت ہی زیادہ رش سی، تاں عوام رار پار نہیں ہوئی سکنی سی۔ تاں ہن تساں دکھو نا، ادھر کوئی تھوڑا جیا رش کٹیا، پر ادھر تساں تکسو نا، ادھر رش اس طرح ہی ہے جس طرح پہلے سی ہے۔ ادھر مالٹے بھی کافی زیادہ رش ہے۔ اج عوام مالٹا کنی رہی ہے۔ اے اندر سلام پڑھی رہے سن، تے باقی اے جڑی عوام سی نا، اے دعا آلی سی ہے۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام، وعلیکم السلام۔ مبارک ہے جناب بھائی وسیم صاحب۔ خیر مبارک، تساں کی مبارک ہووے۔ مبارک ہے جناب۔ یہ ماڑی ویڈیو جڑی ہے، دوئے کٹھے چلنے ہو؟ ماشاءاللہ کٹھے۔ جی۔ ماڑی طرفوں انگلینڈ آلیاں کی جمعہ مبارک۔ تساں بھی تاں گئے ہو۔ تساں کی جناب بہوں بہوں جمعہ مبارک۔ اساں افطاری مبارک۔ ہاں، اج ساڑی مسجد لازمی ہے جی۔ اج لنگر۔ آئی رہے ہو نا۔ وسیم صاحب نال لازمی ہے جناب۔ ہاں، او جناب۔ کے کے ہے افطاری وچ؟ اج جناب فروٹ ہے، پکوڑے۔ او تاں سارے ہی دینے نا۔ کباب۔ کوئی ڈفرنٹ، بہت ڈفرنٹ۔ اس توں جناب گوشت تے روٹی۔ آ اے پایا کرو نا۔ ہاں، بریانی نہیں آن لگی جی۔ اوئے ہوئے، بریانی آ کون؟ جناب روٹی رجی تے کھاؤ، پانی شانی پیو جناب، نیسلے نا۔ پانی بھی تاں اچھا ہے۔ اصل جناب چودھری ہو جناب، افطاری کراساں انہاں کی۔ انہاں نے سبرا چوسی ہے۔ اج عوام ساڑے مسیتی بہت زیادہ ہوسی انشاءاللہ۔ ہاں، اج میں بہت خوش ہاں جی ماشاءاللہ۔ افطاری ہوسی تاں۔ اج ماشاءاللہ، پھر اللہ سوہنے والا ہے۔ ماشاءاللہ۔ ہن تساں تکو پھر دوبارہ بازارے چ رش ہوئی گیا۔ جے پہلے کٹیا سی، ہن دوبارہ ہوئی گیا۔ اے اسے طرح بازارے سارے چ رونقاں لگیاں رہیاں، تقریباً ادھا گھنٹہ، گھنٹہ پورا۔ مولانا صاحب آ گئے جی، مبارک نے۔ خیر مبارک۔ خیر مبارک۔ جی، جی۔ سب ساری کرو تو سب ساری کوریج کری رہے آں۔ ماشاءاللہ جی۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ سر ٹھیک ہے؟ جی، جی، جی۔ جمعہ مبارک ہے۔ خیر مبارک۔ بہت ہی زیادہ رش ہے اج، پچھلے جمعے نسبت اس جمعے خادم آباد بازار۔ اے ماشاءاللہ تساں تکو بازار، کتنا زیادہ رش ہے۔ تساں کی عوام ہی عوام نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ خیر مبارک، تساں کی مبارک ہووے۔ السلام علیکم۔ جناب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ جمعہ مبارک ہووے۔ ماشاءاللہ، جمعہ پڑھیا نے؟ اج رش زیادہ نہیں سی ہے؟ کافی رش ہے ماشاءاللہ۔ بس جناب، کل سی ہے اتھے، باہر تو بڑا رش پیا ہے۔ ویسے بھی پتہ لگنا آ، اے کہ بازارے اچھا پتہ لگنا آ کہ رش کتنا زیادہ ہے۔ یہ بس ہے کہ چلو، جمعہ مبارک۔ کیسا رسپانس رہیا؟ شکر الحمدللہ رب العالمین۔ بہتر رہا نا؟ تساں نے علاقے وچ آواں تے اچھی سپورٹ نہ ملے تے کوئی کہہ ہو سکنا؟ صحیح گل ہے۔ کہنے ہو جی۔ کیا کیا لایا اس نے اج؟ جناب، اے تساں فوکس کرو ایک واری۔ لائیاں سن جناب، اے جیہڑا چیناں شیناں، جیہڑے فل جیزی بھی ہونے نا، انہاں کی ایہہ چیناں لوائی نی۔ روزے سو جیزی بھی بنائی رہے ہونے۔ اور تساں کی پتہ ہن اپنا اپنا شوق۔ عید بھی تو بنانی نا اگے۔ اپنا اپنا ڈریم ہونا وے، کہنے ہو۔ صحیح گل ہے۔ اس تو بعد ایہہ چھلے نا، ٹھیک ہے، چھلے مڑیا کافی کھڑے نا۔ ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے۔ تے باقی ایہہ اگے پچھے ڈوریاں نا۔ جی۔ ادھر ہے چھاپاں۔ چھاپاں، چھلے، اللہ دے ناں، ٹھیک ہے، آیت الکرسی۔ ادھر عطر۔ تے جیہڑی مین چیز ہے نا، او عطر ہے۔ یعنی جیہڑی جیلے نماز پڑھن جاؤ یا جمعہ پڑھن جاؤ یا، صحیح ہے، کوئی بھی اسلامی راہ وچ نکلو نا تے خوشبو کی لانا سنت ہے۔ صحیح ہے۔ ٹھیک ہے۔ تے اے تو کچھ خوشبوواں نا، رنگ دیاں خوشبوواں نا۔ جی۔ ٹھیک ہے، اس تو بعد اے تساں کی رمضان دے مہینے تسبیحاں اور ٹوپیاں۔ صحیح ہے۔ ٹوپی، تسبیح تے مسواک۔ صحیح ہے۔ ٹھیک ہے۔ زبردست۔ اے مسواک منہ دی صفائی کرسی۔ جی۔ ٹوپی دے نال نماز پڑھسو تے تسبیح نال اللہ دا ذکر کرسو۔ صحیح ہے۔ ٹھیک ہے۔ تے جناب، اے ساریاں تساں نے پیار محبت آلیاں، اساں نے ویورز نی جناب سب پیار محبت ہے۔ ٹھیک ہے، سب تو پہلا اس اللہ نی جناب طرفوں ہے، اس تو بعد اساں نے پردیسی بھین بھرا ہن، انہاں نی طرفوں ہے، اس تو بعد جیہڑے ساڑے دیسی بھین بھرا ہن، انہاں نی طرفوں ہے۔ تے میں دل کی اتھاہ گہرائیوں سے ساریاں نا شکر گزار آں۔ صحیح۔ کیاں کہ مکی پتہ نہیں کتھوں انہاں کتھے تک آندا ہے۔ صحیح گل ہے۔ ٹھیک ہے۔ میں پہلا، تساں ساریاں کی پتہ ہے، جی۔ گانے شانے، مطلب کہ ریپ وغیرہ، صحیح۔ اگے پچھے گانا ہونا سا۔ صحیح ہے۔ الحمدللہ، اللہ نی ایسی کرم نوازی ہوئی ہے، دل وچ اللہ نا ذکر پیدا ہویا، دل وچ ہن اس طرح نا سکون پیدا ہونا کہ اس طرح پتہ لگنا ہے جس طرح بندہ کہ اللہ نے روضے چ ہوئی آیا۔ صحیح ہے۔ ٹھیک ہے، سبحان اللہ میں آخنا چاہنا کیاں کہ ماڑے دل وچ اتنی ٹھنڈک ہے، روزے رکھنے آں، نماز پڑھنے آں، اللہ ہوراں نا ذکر کرنے آں۔ پہلے ریحان ریپر ناں سی، سارا کچھ ختم کری تے ہن محمد ریحان قادری ناں ہے۔ ٹھیک ہے، تے جیہڑے ماڑے کول آسن انشاءاللہ ماڑے تکنے جاننے آلے، انہاں کی کلام ہی سنایا جاسی۔ اس تو بعد جناب مکی جاننے آلیاں نا تے مکی تکنے آلیاں نا فیر بھی ایک باری فیر دلوں تھینک یو، شکر گزار۔ کیا سناسو اج؟ تے جناب ہن تساں کی کہہ سناں؟ جمعے پر میں نے آج کچھ سنائی ہوا۔ کوئی اک مدینے آلی مکی کوئی چند لائناں شعراں، میں تساں کی او سناساں۔ اے ماڑی غریبی نے حوالے نال ہے۔ مدینے آن نہیں دیندی غریبی یا رسول اللہ، غریبی یا رسول اللہ، کرم کر دو، کرم کر دو، تمہارا سہارا یا رسول اللہ، سہارا یا رسول اللہ۔ مدینے آن نہیں دیندی غریبی یا رسول اللہ، کرم کر دو، کرم کر دو دوبارہ یا رسول اللہ۔ چند لائناں میریاں جیڑیاں رمضان دے حوالے واسطے ہے۔ اے ماہ رمضان، اے رب کے مہمان، تیرا نام مبارک ہو، رکھیں گے روزے، پڑھیں گے ہم نواز، رکھیں گے روزے، سنیں گے قرآن، تیرا مبارک ہو، اے رب کے مہمان، اے نور رمضان، تیرا نام مبارک ہو۔ جزاک اللہ جی۔ ماشاءاللہ جی، جزاک اللہ، بہت شکریہ سر۔ نماز دا بھی جدا ہے کیاں کہ نماز بھی پڑھنے آئے ساں۔ جی بالکل۔ صحیح ہے۔ ٹھیک ہے۔ تے کہنے ہو تے جناب کیسا لگا ساریاں بھی؟ ماشاءاللہ، بہت ہی پیارا جی، بہت ہی پیارا۔ تے تکو تساں نے سامنے تے ٹھیک ہے، ہن سارے اساں نے پردیسی تے دیسی کمنٹ وچ رائے دیا ہے۔ صحیح ہے۔ ٹھیک پڑھی یا نہیں؟ ٹھیک۔ اور اس نے تو بعد جیہڑے جناب دو بھائی یوٹیوبر نے، ٹھیک ہے، جی۔ نا اک کی جاننا، لیکن اجے اک نا تعارف کونی۔ اج انہاں نا تعارف ہو جاسی۔ تے انشاءاللہ جی انہاں نا بھی اج تعارف ہوسی۔ جی، جی۔ تے ضرور بھائی راشد ہوراں کی بھی سپورٹ کریا ہے یوٹیوب اپر تے انہاں بھائی ہوراں، تساں نا ناں کہہ؟ وسیم لیاقت۔ وسیم لیاقت ہوراں کی بھی جی سپورٹ کریا ہے۔ باقی اپنیاں دعاواں چ یاد رکھیا انشاءاللہ۔ تے فیر اللہ تعالیٰ ملاقات ہوسی ساریاں کی انشاءاللہ۔ بازارے رش مکیا تے تیاری ہوئی گئی ہے گھراں نی طرف، تاں اج جمعے اساں چیک کیتا، رش پچھلے جمعے نی نسبت کافی زیادہ سی اے۔ دگنا رش سی اے۔ ہن جو جو اگلے جمعے آسن نا، تاں انہاں چ رش ہور زیادہ ہوسی اے۔ باقی اج اساں نی ویڈیو تکی، اج تساں انجوائے کیتی ہوسی اے۔ اگر اج دی ویڈیو دوران کسے قسم دی غلطی کیتی ہوئی ہے، تاں معاف کریو، تے بہت جلد تساں نی خدمت کی نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دوستو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔